ሰኒ ሞያም ወሰኒ ጻብሓም ሐይሳም መተንስየትና። ለለተሌኩም ሰላመትነ እንዴ እንቀድም፣ ናይ ዮም ፍጅር በርናምጅና ነአንብት ህሌነ። ከዘ ሰልፍ አክባር እግል እቀድም እግልኩም። እብ መናሰበት ዝክረ 30 ሰነት ዐመልየት ፈንቅል ዲብ መዲነት ባጽዕ ወራታት ሸትል ዕጨይ ገብአ ዐለ። እብ አሳስ ሐብሬ መስኡል ተንዚም ሸትል ሰይድ ሰለሙን አርአያ፣ ለእብ መዓወነት ኩሎም ጅሃት ገብእ ለሀለ ወራታት ሐፍዘት ምድር ጬዋ እበ ትርበት ፈርያት በደሎት። ክምሰሌሁመ አሽፈሮት ወብዕድ ሸትል ዕጨይ ዐበይ ወዕንቦባታት ለአከምክም ክምሰልቱ እሙር ሀላ። እምበል እሊ፣ ካርብ ለዐለ ዐነት ድርማይ ወተምሳል ሹሀዳ ጥዋለት እብ ተማም ወአሳናይ ክምሰል ገብአ ዲቡ ወከደማት ለሀይብ ክምሰል ሀላ ወኪል ኤሬነ ሐበረ። መስኡል ከደማት ሸትል መዲነት ባጽዕ ሰይድ ሰለሙን አርአያ፣ ዲብ ደንጎበ ለዕጨይ ወዕንቦባታት ዲብ ግርመት ወሕፍዘት ድዋር ተረት ዐባይ ክምሰልቡ እንደ ሸርሐ፣ ክል መዋጥን ከእብ ፍንቲት ህዬ እታ ክምሰል መዲነት ባጽዕ ለአመስል ሕፉን እንክር ለልትረከቦ መዋጥኒን፣ ዓዳት ሸትል ዕጨይ እግለ ልስበቅ ዲቦም ወእግለ ለትሸተለ ዕጨይ ወዕንቦባታት ህዬ እግል ልዕቆቡ ወለራዑ ውትፋና። 30 ሰነት ፊቃደ ዐመልየት ተሕሪር መዲነት ባጽዕ ፈንቅል እግል ዐማር እብ ትብል ሰቅራት ምን ዮም 7 እስክ ዮም 9 ወርሕ 2 እብ ለትፈናተ በርናምጃት እግል ትዘከር ቱ። ወዚረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት አሰይደ ልኡል ገብረአብ ዲብ ኩሉ ድዋራት አቅሊም ጋሽ በርከ ለህለው መራዕየት ለተትሐዝዮም መዋጥኒን አርወሐቶም እንደ ቀድረው ምን መጸባር እደ ብዕዳም እግል ልድሐኖ ለገብእ ከደማት እብ መዓወነት ሕበር እግል ልትሸቄቡ ክምሰል ወጅብ ዲብ ዮም 29 ጃንዋሪ ዲብ መዲነት ባረንቶ ዲበ ለገብአ ህድግ ሸርሐት። እት ኩሉ ድዋራት ዐድና መራዕየት ወደማነት እጅትማዕየት እግል አከዶት እብ መትአያስ ልትከደም ክምሰል ሀለ ለሸርሐት ወዚረት ልኡል፣ ለእብ ለትፈናተው መዋጥኒን ለትገብእ ሰዳይት ግድዓት ነቲጀት ሰኔት እግል ትትረከብ ምና እብ ሐቴ እዴ እግል ልትከደም ዲበ ክምሰል ወጅብ ሐበረት። እተ መናሰበት ዲበ ሰነት 2019 ዲብ ኩለን ምዴርያት አቅሊም ጋሽ በርከ ለአሰርገለ በርናምጃት አደቀቦት ወአከዶት ደማነት ወአድሐን ወእት ከደማት ቃኑን ለአትሰጀለ ሄራር ለአሸምል ተቃሪር ትቀደመ። እብ አሳሰ ለትቀደመ ተቃሪር ሐድ 34 ሚልዮን ናቅፋ ሰዳይት እግል ዓኢላት ሹሀደ ትትሀየብ እንደ ህሌት ዲብ ካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ለለአከዉ ሐድ 2 ሚልዮን ናቅፋ ህዬ እግለ ለከስሰን ዓኢላት ሹሀደ ክምሰል ተሀየበት ሐበረ። እምበል እሊ እግል ግድዓም እበ ሸክል አትሐድሮት ሰዳይት አላት ድራሰት እግል ደረሳ፣ ተእሂል ተንዚም መጅተማዕ ለአሳሱ አትሐድሮት ምስኩናም ወደገልል ለከምክም በርናምጃት ዲብ ኩሉ ድዋራት ናይለ አቅሊም ክምሰል ትሸቀብ ትወድሐ። መዲር ፈሬዕ ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት ዲብ አቅሊም ጋሽ በርከ አሰይድ እዮብ ክዳኔ፣ በርናምጃት ሰነት ክልኤ እልፍ ወዐስር እበ ለከስስ እተ ለቀደመዩ ሸሬሕ፣ እምበል ሰዳይት ግድዓም ዲብ ራዕዮት እጅትማዕየት ለገብእ ከደማት ዲብ አከዶት ሕቁቅ አጀኒት፣ ሸነኮት፣ ለመዴራይ ወህዳይ ስነት አዳም ሊበጽሐየ አዋልድ አንሳት ዲብ ለረከዛም በርናምጃት ክምሰል ትሸቀ ሐበረ። ዲብ ደንጎባ ሓክም አቅሊም ጋሽ በርካ አሰይድ አብርሃ ገርዛት ተላስማየ ከሊመት እዳረት አቅሊም ጋሽ በርካ ምስል ኩሎም ሰብ ሽርከታ ግድዓም ጅሃት አርወሐቶም እንደ ቀድረው ምን መጻባር እደ ብዕዳም እግል ልትነጀው ዲብ ከደማት ሐርስ ሕፍዝ ለገብአት ሰዳይት ፍንቲት እግል ትግበእ እግሎም ክምሰል ተአከደ። ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ምዴርየት አርዐታ ምን ኩሉ እዳራት ደዋይሕ እግለ ለመጽአው ስስ አዋልድ አንሳት ለልትረከበ ዲቦም 25 ወካይል ዓፍየት ደገጊት ተእሂል መራዕየት አጀኒት ተህየበው። ለእግል መደት ሐምስ አምዕል ዲብ ጢዖ ለተህየበ ተእሂል ዲበ ለተመ ዲቡ ወክድ ለሀደፍ መቅደረት ወካይል ዓፍየት ደገጊት እንደ ዓቤከ፣ ዲበ ምን መአሰሳት ዓፍየት ራይም ለልትረከብ ድዋራት ዲብ መታብዐት ዓፍየት አጀኒት ዶር ዐቢ ክምሰል ቀድሞ እግል ልግበእ ክምሰል ቱ ትሸርሐ። መስኡል ዓፍየት ዓኢላት ወአዕማር ሻብ መሐመድ አንዋር ዲበ ለሀበየ ሐብሬ አሀምየት መጅተማዕ ለአሳሱ ከደማት ዓፍየት ሐቆለ ሸርሐም፣ ለደርሰው እብ ፍዕል ወነዘር ለከስበው አምር ዲብ አከዶት ዓፍየት መጅተምዖም እብ መትሐሳር እግል ልሽቀው እባ አትፋቀዳም። ለደርሰው እብ ጀሀቶም ለተሀየበዮም ተእሂል ዲበ ለሸቁ ዲቡ ድዋራት አህምየት ዐባይ ክምሰል ቡ እንዴ ሐበረው፣ እግል ሰርገል ሸቅሎም አላት እግል ልዳለ እግሎም ትፋነው። እላ ክርን ገቢል ኤሪትሪያ ምን አስመራተ። ዲብ ብዞሕ ክፋል መንጠቀት ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ እበ ሱዱፍ ለሀለ ወራር ዐንበጠ ባዶብ ዲብ ደማነት ነብረ ድወል መንጠቀት እብ ቀላል ለኢትትርኤ ብቆት ካልቅ ክምሰል ሀላ ዲበ ልትሀደግ እት ለሀለ ወክድ፣ ሕኩመት ሶማል ለወራር እግል ትጋብህ ለገብእ ወራታት እግል ተአደቅብ ዲብ ኩለ ለዐድ እዋን ብጽዐ ዐለነት። ውዛረት ሐርስ ሶማል ዲበ ለአፍገረቱ ሸሬሕ፣ ለሱዱፍ ለሀለ ወራር ዐንበጠ ባዶብ አርድ ሐርስ ፋይሕ እድሙዕ ሰበት ሀላ፣ ዲብ ደረጀት ብቆት ለህሌት ደማነት ነብራ ናይለ ዐድ ለዐቤት መደረት ጋብአት ክምሰል ህሌት አፍሀማም። ዲብ ሶማል ለህሌት ሐረከት እርሃብይን እብ ዓመት ናይ ሐረከት አሸባብ ህዬ ፍንቲት ለወራር ዐንበጠ እግል ልትሀወን ለገብእ ጅህድ መታክል ጋብአት ዲቡ ክምሰል ህሌት እድንያይት መነዘመት ነብረ ወሐርስ ምጅልስ ቅራን ተሐብር። ለወራር ዐንበጠ ዲብ ኢትዮጵያ ወሶማል ዲበ ለሐልፈየ 25 ሰነት፣ ዲብ ኬንያ ህዬ ዲበ ለሐልፈየ 70 ሰነት ለአከ ክምሰልቱ ተቃሪር መነዘመት ምጅልስ ቅራን ዲብ ለሐብሮ፣ ምን ዱለት ዲብ ዱለት ዲብ ልግዕዝ እትበዝሕ መጽእ ክምሰል ሀላ ለአፍህሞም። ዴሽ ሕኩመት ሱርያ እብ ክፋል ናይላ ዲብ አቅሊም እድልብ ምን መትቃውመት ቅዋት ሕር እግል ልግባእ ወድዩ ለሀለ ህጁማት፣ ማሌ አሰቦሕ እተ አቅሊም እድልብ እበ ለወደዩ ህጁማት ለክፍ ስላሕ ክቡድ አርበዕ ዐሳክር ትርክ ክምሰል ትቀተለው ውዛረት ድፋዕ ትርክ ሐበረት። እበ ዲብ ቅብለት ምፍጋር ጸሓይ አቅሊም እድልብ ለገብአ ህጁማት፣ ሴዕ ብዕዳም ክምሰል ጃርሐው ለውዛረት አታመረት። ሕኩመት ሱርያ እብ ሰበብ ላለክፍ ክቡድ ስላሕ እተ ለአፍገረቱ ሸሬሕ፣ ላለክፍ እግል ዐሳክር ትርክ ለአመመ ክምሰል ይዐለ ምንመ ሐበረት፣ ዲብ አቅሊም እድልብ ለልትሐረኮ ቅዋት እርሃብይን አስክመ ኢበደው ለህጁማት እግል ለአተላለ ክምሰልቱ ሕብረት ህሌት። ዴሽ ትርክ ላኪን፣ እተ ሱርያ ለሀላ መርከዙ እበ ለገብአ ህጁም ቅጹብ ቀጥቡ ሸሬሕ እንዴ ሀላ፣ ዲብ አቅሊም እድልብ እተ ለሀላ መርከዝ ዴሽ ሕኩመት ሱርያ በሊስ ረጅም መዳፍዕ ክምሰል ወደ ሸርሐ። ረኢስ ትርክ ረጀብ ጠይብ አርዶጋን ዲብ ዮም 31 ጃንዋሪ እተ ለሀበዩ ሸሬሕ፣ ሄራር ዴሽ ሕኩመት ሱርያ ዲብ አቅሊም እድልብ ሐቆ መያት ካረማም እብ ድግማን ሐርብ እግል ለአትበግስ ክምሰልቱ ሕዙር ዐላ። እብሊ ህዬ ለዲብ ፍንጌ ትርክ ወሱርያ ሐርብ እግል ኢልቅነጽ ላለአፈርህ ክምሰልቱ ለአቅሊም ምን ቅሩብ ለዶል ጅሃት ለሐብሮ። እማራት ዲብ እቅትሳድ ዐዳ ዐቢ ዶር ክምሰል ቡ ለትሸርሑ ጋዝ ጠቢዐት ለበ አካን ተዕዲን ሐዳስ ክምሰል ረክበት ሸርሐት። እላ ዲብ ፍንጌ ዱበይ ወአቡደቢ ለትትረከብ አካን ዝያድ 2 ትሪልዮን ሜትር መክዐብ ጋዝ ለበ ሰበት ገብአት፣ ዲብ አተረዶት እተይ ጋዝ ጠቢዐት እማራት ተረት ውቅል ክምሰል ተሀለ እግሉ ሰብ መዝ ናይለ ዐድ ሐበረው። ለሽቅል ለተዕዲን ጋዝ ህዬ እንቡት ክምሰል ሀላ ለሰብ ሰልጠት እብ ተውሳክ ሸርሖም። እማራት እተ ለሐልፈ ወርሕ ኖቨምበርመ 7 ቢልዮን በርሚል ለልትጌመም ብትሮል ክዙን ክምሰል ረክበት ሕብርት ክምሰል ዐለት ለልትዘከር ቱ። ሐይሳም መተንስየትና እግል ዮም ፈጅር ዱሉይ እግልኩም ለዐለ አክባር ዐድ ወካርጅ ዲበላ ታማም።